Kisa rajirao, ibu video sangin kisa viral jai dong. Bede thikhala ibu Dimapur ni Rajbari ni video, eraha Bororao group phaihi without information Dimasarao khe information riya hi dang phainana puja khlailaba. Khlaiphaiba sudu. Ibu video kisa viral jai dong. Hoi jala pore jing nang ha Boro jang Dimasa jang lab lab jing thidu. Jikabo ibu Rajbari la only Dimasarao ni sing, Boro jang Dimasa alga jabani yaona se. Era Dima Raja dong ha. Dima Raja aro pillars place lamyaba historical place Dimasa ni se. According to history bo olei nang sudu je ibu Dimasa ni, Dimasa kingdom ni, ibu historical jaga se. Thikhala Dimasarao khe khnai riya nang Bororao ili naba puja khlaiphaiba ni miyaha Dimasa Student Union phangbo press release rikha ma se. Je without information jini historical jaga phainana nang ili puja khlaiphaiba la jing bo kisa hamya maidu thihi mane press release riba je apologies khlaima nang re thihi, maaf sanma nang re thihi. Thikhala video listening. Thikhala nang gadain video gurung phinnang. Juthai.